Garä kä Jubɛ kɔakɛ ni naath. Kuɛ yɛn ni kɔn te piny mi dan cia la ŋa̱c yɛ ɣöö garä kɔakɛ naath. La ŋäc yɛn ɣöö gaat kɔn tekɛ kä Jubɛ. Ɛ yɛn ni kɔn tia piny. Män kɔn itɛn kä America, la ŋa̱c nɔ ni kɔn te kä Jubɛ. Ɛ kɛ ni di kɔn. Ɛ kɔn. Kuɛ ni kɛ horrible, ci kɛ honorable. Kualɛ la pay ŋa̱c yɛ ɣöö mɛ ci ni akulɛ ben kɛ social media mɛ kuay lo jo. Ɛn na mɛ ɣöö garä bit kɛ thin. Kɛn garä kɛ horrible, ci kɛ honorable. Nɔnɔ ca ɛ nhɔk kɛn. Ɛ kɛn dee cɔl kɛ honorable, kɛ kɛn kɛ horribles. Kɛ kɔ lan ɛ thuɔɔ. Nɔnɔ ca ɛ nhɔk kɛn. Ɛ jɛn kulɛ gual ɛ go̱r bikɛ luny kä community. Kɛ ba community kulɛ bä jiɔ kɛn nɛ yɛ community nuɔrä. Ɛ dhɔli kɔn kɛ kɛ gɔ̱r. Waya, waya mi kɔn wanɛ ji̱ bay na duk ji̱ dhɔli kɔn nɛ duk te ko̱r kɛn diaal ci gɔ̱r. Cikɛ thuɔk Rol Buinä. Cikɛ thuɔk kä Kinyɛ. Cikɛ thuɔk kä Uganda. Cikɛ thuɔk kä Katum. Na diaal cikɛ thuɔk gɔ̱r. Ram mi dee ŋur mi dee bu nuɔrä kɛ kɛ gɔ̱r gar, gar, ɛn 80s ni. Kɛnɛ 90s ni mi te na dɔr yes. Koni dan ɛn mantikä Junub ca mɔk ful ti ɔra mi ci gɔr. Mani kɛn jaŋ mi wani jaŋ te kä gɔr. But if you come now to reality, mi ruac ni ri panye. Amani man kɔn ci gɔr. Ɛn ni nyam mi da kɛ 90s pany cɛ da kän. Ɛ kui̱ ni ni wä how are you? Cɛ da mur paŋ. Ɛn ni gar mi da kɛ 90s, ŋäcɛ how are you? Ŋäcɛ gɔrä piny, ŋäcɛ wac kɛ jɛ, ni gar nyal, ni gar nyit ca naŋ duel gɔrä. Gar nyit jɛn kut te na nyal lelɛ ni. Gar nyit ca naŋ kɛ naŋ duel gɔrä. Mëë dan gar nyal ca la wä duel gɔrä kɛ kɔn. Mëë dan gar nyal ca la gɔr la gɔrä dhɔl. Te piny, ɛn ni ci na nyal lel ci kɛ la ni gɔr, bɛ ŋur, ti kɔn gɔr kɔn nuɔrä. Bɛ ŋur dhɔl kɔn ci gɔr wä gɔr nyer. Ma kɔn lanɛ thuɔk. Kueth mi la kuɛth kɛ ni kɔn kɛn ka rɛ Jubɛ mi la bukɛ ɛn guay a mi ti kɔn kɛ dhɔl ti kɛn cɛ kɛ dhɔl cieŋ lɔr ti cɛ dhɔl cieŋ di. Kä ka kiɛn kɛn ti ci wä gɔr kɛ Kinyɛ kɛn Uganda ci bɛ thi lar kä Jubɛ. Cɛ bɛ thi lar kä Jubɛ lɔ nuɔrä. South Sudan depend on who you know, not what you know. Ɛ cäŋ ci gɔ̱a̱r ti kɛ degree mi ka yi gɔ̱a̱r ri pany gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r kä America mɛ kɛ gɔ̱a̱r kä Australia kɛ gɔ̱a̱r kä Uganda kɛ gɔ̱a̱r kä Kenya bä wä lɛr kä South Sudan mɛ ni rɔɔdu. Munazamat ti kɛ thiaŋ, munazamat ti a wä kä wur yalä dirɛ tɛn pany bia wee na liŋ kɛ nɛk yiër, munazamat ti a kä wur yalä tuam. Nɛ ti kɔn na wan kɔn kä munazamat nuɔrä dial, wan kɛn kä munazamat, lɛr kɛn kä munazamat nuɔrä. Ɛ kumɛ mɛ cam kɛ jɛ kɛnɛ ɛ kumɛ mɛ cam jaŋ yow kɛ la bakɛ bɛ naŋ kɛ lar kɛ ni kɛ cieŋ ni kɔakɛ kɛ cieŋ ni kɔn ya kɔk Kinyɛ. Ɛ jɛ ni ta kulɛ wä tɛ Kinyɛ kɛl kuɛ kuɛl tekɛ jaŋ mɛ gɛɛrɛ kɛnɛ nuɔr mɛ tɛ wunä mɛ thäŋ thäŋ mɛ tɛ wunä. Cɛ kulɛ thiec cɛ kɛ jɔ yɛn Junubin. Cia dɛ mɛ fam ca jɔ ŋu. Cɛ wee kɔn cieŋ dan ci na mɛ ci rial a wudi ŋuan mi na nyi dhɔra wä na kä Kinyɛ. Karɛ wä na nyi ŋuan ci kɛ wä ni ca jɔ ca kɔ mɛ ni kɔrɔ bi jieth riɛŋ kɔ kä yɛ kɛ riɛŋ kɔ kä Uganda kɛ riɛŋ kɔ kä Rwanda. Ci garɛ wee ca jɔ kɛ ŋu mi la pala dhɔrun bia dhɔrun nyin bia put rin dhɔra mɔ ŋu bia put rin dhɔra. Ma yɛn kä ŋu cia täth mi jiɛn dhɔrun nɔ bia rɔ näk rɛy dɛ kä bia täth. Ŋu mi riŋ a yɛ Rol Buinä riɛŋ ni kä man dhɔrun tath jɛ. An ɔ ci jiɛ dhɔrun bɛ jiɛ dhɔrun. Ma cɛ mi te dhɔl cieŋ an te ri mi dan mi kuɛ ti dhɔl an dhɔl waya mi te kɔ mi thilɛ kɛ. Ɛ cieŋ nan dee wä takɔ cieŋ. An dhɔl i kɔn liɛŋ a jɛ kɔ a yɛ nuɔrä dhɔl i kɔn mi thilɛ kɛ te ti pany. Thilɛ kɛ an dhɔl ci ku jiɛn ci ɣöl ci na wä Rol Buinä ci na wä Uganda ci na wä kɛm na dial ci wä dhɔl i kɔn cieŋ nan ram dee tɛr ŋa. La nyuur kɛ rɔ bi car kɛ wäär bi car an dhɔl i kɔn mi thilɛ kɛn. Mi thil la wäkɛ bi wä luny jɔw bi wä na bi wä gɔar kɛ bi luny jɔw mi thilɛ kɛn cieŋ nan dee käp ŋa. Man di kɔn dee mi ŋuɔn kɛ ciemi ca thaŋ kiɛn na ni dee kɔn kar luɔŋ kɛ bar kɛ Nasar ni dee kɔn ci dɔŋ ti ciööri kɔn kɛ riap ni ciööri kɔn ci duɔth kɛ Nasar kɛn dɔŋ ti kɔn ci duɔth kɛ ra luɔŋ kɛ ji̱ kɛ ram te juey ca bi nɛn kɛ piny. Jɛn dee lɛl kɔn min bia ŋa yɛn ji̱ raar kɛ yɛn ni dee kɔn in te kä kɔ car yɛn dial ji̱ raar cäŋ ti kä Ethiopia ti raar ti kä Kenya ti raar kɔ can te wi̱i̱ kɔn dial. Ci ti kä Uganda ti raar cuɔ la bä rɛ ji̱ raar a kɔn. La but than aŋa ji̱ raar aŋa ikɛ ni wä kɛ ji̱ America mɛ kɛn Australia kɛ Europe. No, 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 no. Nɛ Rol Buinä raar. Koci ti cäŋ. Nɛ Kenya raar ti raar ci ti cäŋ. Nɛ Uganda raar ti raar ci ti cäŋ. Nɛ Katum ti thin ti raar ci ti cäŋ. Ko liɛŋ a liɛŋ a nuɔrä la. Mëë dan mi ci wä puur, mi ci jiɛn dhɔran dan ci wä cumal. Ba wä ŋa wä yɛ jur yɛ wä ni cumal. Ŋäc ni yɛn wä kɛ kui̱ ni jɛ. Dhɔran dan wal. Ba wä ŋa kɛ cumal ni a dhɔr kɛl. Ba wä ŋa wä yɛ jur yɛ wä ni cumal. Ko cɔl yɛ kɛ ri jur kɛ wä ni ci te wi̱c. Ba wä ŋa wä cɛ la te wi̱c pa yɛ ben. So a jɛn ni nyuɔth wä nɛ cu la ku in wä ram in te raar. Ɛ ram nan te dä kä Europe nɔ mɛn ji̱n bä ti raar. Mɛ ban mɛ bier cɔl ti raar mɛn ji̱n ti raar. Kɔn mi la di̱i̱t kɛ lɔc amɛ kɔn in kɔn te nɛ raar wä nɛ mɛ ti kure raar cɛ kɛ yɛn in kɔn te video nɔ kɔn. Share kɛ ji̱ Uganda, share kɛ ji̱ Kenya, share kɛ ji̱ Australia, kɛ ji̱ kɛ kɔn wä in kɛ video nɔ ji̱ Juba ca kɛ jak la kal ji̱ kɛ kɛn video nɔ. Ko thi gua guey kɛ kɛn guey kɛ ji̱ cieŋ nuɔrä. Ji̱ Juba mi yɛ liɛ in video mi yɛ cia wä thɔ muɔnyɛ bɛka. Mi ca wä dɛn dɛn tuaŋ yɛn garä mal yɛn bɛka. Bɛ wä bɛ guey bɛ yɛn nyɔk guey bɛ nyɔk guey. Mi burä wi̱i̱ video guey burä jɔl a wä rɛ kal. Rɛ burä jɔl a wä rɛ kal UNMISS. Duku lɛ guey kɛ video free. Mi ti kɛ datin. Ci dee mur gui̱i̱r ɛ Jubɛ. Ɛ kä ba jɔw liŋ raar mɔ ruacɛ mɔ ram ti raar kä ruacɛ thuŋ nuɔrä. Dee barä ji̱ yɔɔ. My condolence tɛkɛ dhɔl daŋ.